Kulawarga peserta lumba pidatu bahasa Banjar barataan. Nang pamulaan, ayu kita mamanjatakan puji wan syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sang Pambari Rahmat, sahingga hari ini kita kawa badapat dalam rangka lumba pidatu bahasa Banjar Festival Tunas Bahasa Ibu tahun 2025. Nang kadua, salawat wan salam salalu tacurah kapada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya itu jua kapada kulawarga, sahabat wan pangikut sidin sampai hari kiamat. Pada kasampatan kali ini, ulun handak manyampaiakan pidatu nang bajudul Manjaga Kabarsihan Lingkungan, Tanggung Jawab Kita Sabarataan. Hadirin nang barbahagia wan kakawanan peserta lumba pidatu. Tahulah bubuhan pian, ada sabuah papatah baucap, barasih pangkal sihat, sihat pangkal rajaki. Papatah bijak nang ini mamadahi kita bahwa kabarsihan adalah fondasi manuju hidup nang sajahtara. Di zaman modern wayahini, kabarsihan lingkungan salah satu parmasalahan nang kadada habisnya. Mengutip dari media sosial per 28 Maret 2025, parmasalahan sampah semakin menggunung, bahkan mulai meluber dan menutupi badan jalan, sehingga mengganggu lalu lintas warga. Selain menimbulkan bau nang kada nyaman, cairan dari sampah menyebabkan jalan becek apabila hujan turun. Nang ngini mambuktiakan kalonya masih banyak masyarakat kita nang kada manjaga kabarsihan lingkungan, padahal kabarsihan adalah separuh dari iman. Artinya, kita wajib manjaga kabarsihan, baik kabarsihan diri kita saurang maupun kabarsihan lingkungan di sakitar kita. Lingkungan nang barasih pasti maulah kita sihat wan nyaman. Bayangkan haja, lamunnya sakulah kita rigat, sampah besirakan di mana-mana, nyamanlah kita balajar? Pasti kada. Lalu timbul tatakunan. Sebagai seorang siswa, cara apa nang kawa kita lakukan gasan manjaga kabarsihan, khususnya di sakulah? Pertama, mambuang sampah pada tempatnya. Jangan biarakan sampah basirakan di kalas, halaman, kantin, atawa perpustakaan. Kadua, kita harus mambiasakan diri manjaga kabarsihan kalas, seperti manyapu, marapiakan meja, kursi, wan mambarsihakan papan tulis. Katiga, manjaga fasilitas sekolah dengan baik. Jangan mencoret-coret dinding, mija, atawa kursi. Ingati bahwa fasilitas sakulah adalah milik dan tanggung jawab kita barataan. Hadirin nang barbahagia, cuba kita bayangkan batapa indahnya lamun sakulah kita sabarataan siswanya memiliki kesadaran menjaga kabarsihan, halaman terlihat asri, kalas terasa nyaman, kagiatan belajar pun talihat lebih bersemangat. Dari kabiasaan kecil inilah akan tumbuh rasa tanggung jawab, disiplin, wan kapadulian terhadap lingkungan. Ayu sanak kaluarga dan kakawanan barataan, kita jadiakan Festival Tunas Bahasa Ibu 2025 ini sebagai momentum gasan manjaga kabarsihan lingkungan. Mulai dari wayahini, mulai dari kita, hal nang kecil, mulai dari kita saurang. Dengan bahasa Banjar nang kita cintai, ayo kita bagiakan pesan gasan menjaga kebersihan ke seluruh penjuru Nusantara. Lingkungan nang barasih fondasi awal menuju hidup nang lebih sejahtera. Demikian yang dapat ulun sampaiakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.